NIFCS am paya lingcho. So, niseng niting ako ting teka hagam gabe nga niting ting tak den si hab nilokam. Nya Talo ga sangkur, hoge Mara Pata ga sikure. Kulik kurium Nya Talo hala ka doi bani. O Nya Talo he, mege ku nya jeram, ham daha tala. Hoge me ham igupuko, uji gam tukla. O Mara Patani buslaila, me namping ko ke, yapa atar atar bungam darkum laila. Nu bunga terium tukla, satama terium tukla, igupa. O idung garikam taloga Mara Pata jarha bunga. Malangam alapete yabja, yabya, yaba patala. Mege ku nya jeram, gada chaka gala ela anggupa. Anggurikam Nya Talo me mangdeke mangma era mangpuku. Hoke me alo gulo me mangpa me anglai la Mara Patani mingterne. Minglek tarne manglai la me angpuku mingtaku be. Ho angkune angkune me Mara Pataga angkuam tude tude lai la me angpuku. Angtar tingam pol banyi bom de angri kuna kapap ko. Ka kuna mani te putunga kach tachi da beri kumani. Hoge lapara ching do hadung nuni hadni Mara Pata. Haku do ma. Habri di kam te putung chapo pa. Hoge badang derak hoge putung chapo. Putung tolo tasar oso ko ge king tung patala. Ome king sek king sek lai la me sarsek sarsek lai la ipko. Ome be ichpa Mara Pata do ko. Ka ko nama alang lang pag ko ni. De tak tukla. Ome urung apa. Urung han kana me ku indo pni nyaga ku indo pni. An taka apa. An la amun huglo nganare? Ku ini bing nama an la amun das metang nganake, habing pa. O Nya Talo ha takapa. An huglo ka hadan ari, ab huglo ka hadan takapa. Aku inya bingtam nama, ab bab olo ka hadan ke, oka an batung lo ka hadan ke hapa. Oka Nya Talo kana me chek machak ako dot lani. Chek machak ho empart la mui ge mortongam, siling la dodong pa, siling prek la. Ka ayum madangam batung chero hu kada da e jarp nek puni kak nama sudum dum hitar ako jua kare. Job tala hojing kalam tek me mortongam tua tua kuna me haba terung jik mak nama be hu kada da be bedeng jal nek puni. Oga hatam go doik domik kalam tek bau e kalam hu kada da e Mara Pata jerp ni kuni kak nama aidan ako jawab ni. Ko hojing la ni go hama sere mangla hojing la he kamik kalam tek mea mortonga tua kalam habo terung kalam jik muknum be kalam bedeng hu kada da hul ni kuba. Ho me linglai kula kajo ik osonga me puka puku. Puka kuna me osonga tagi tacha pi tukula. Prak rak ada da be osonga riul puku. Ho me angku do kuma chala ka chaing chachi chala kuma. O itlo bedeng be ila iku do kuma. Habri rikam o me mangpa. So ku aku asam mega engam helega tala alang ako kembak tala. Bolo, seriok ja bolo. Hapa ja bolo, doing dudak ko ja bolo. Jaka mam suku manglai la. Alang pe kembak chitala, tamsar tala, bolo, doing dudak ko ja bolo, no jap nika, hapa. Ku ja nyimo kileng bo. Ka e laila bagla bengkuja ho bak chijipa. Habri kam me ku akni bawak tala ham kam tamsar pa, ham kam bolo bak taka hapa. E kalam tateng keneng la, hemi tateng keneng la talaila ku bak chijipa mam. Bengkuja. Bakchik kalam tek me orik ke seling lela oge mara pataku ge logungan labrik petek. O kaja e chobo akuni ham ruba riating mo logungan labrik petek. Mepikula me mepikubo matkubu ke hala me pejo. Pejo oknu me dogum dore teng bop. Dikke o me hengching puko. A si nyamang ko kuni. Manglai pula me mangching puku. Hoko me nam ya be nyiba nyiba ang puku. Riap ni riap ni riap puku. O hengkur kuna me koing teng pap pada de nyamak ke kak na me tu ading go kunyi. O me riad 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 teram an kuru sa seriok lo rialing. Rialing lela salako ping bo duk ba lobik ala dacha kalam tek lech alam ba jik jik magni kuba. Pakung tuwe ba jik jik alam paguni kuba. Hab jaka manglai la me salako gagar te ping bo lela nam gagar te ping chipa. Ang chilai la nyehengam sing nim kungam bik pik kula me tabjing pu. Tabjing pu. Sipuku. O eki pinchi sa seriok bolo ilai kula. Aku nama nyamak ang nyabo teba tengai. Nya Taloni ka mapi kubala mula dadung dadung nyala donya dani. O ik pinch pingga me pua nyokulak sam daming la Talo deju kam jungming la ingi ingam daming la dadung ria kuba nulu makunam te. Harikam basirori la hagi mun chua harun muga atiga chumdukam chuma sukwa. Oge bapek barta thaji baike ma ngul ate heming sutene. Halai la sijanam go mulok lo bapek thaji baik do kulo chumdak do denana. Oge basirori atar do hagi atar do abjaka mul chumdukam cho chuma kungana. Oge Nya Taloni juk chola chebu hagi oge basirori na. O Nya Talo mara patani mingpa. Oge mara patage alo em ala pokoke sija men sen sangkuna men sen. Oge si ik pinchi akbo kapado em mebu ako. Pingko ho em mebu ako. Hab kalam ngul ge inik lo ariap lo gotung gora lo em mebu ako kam doi kalam do. Oge ngul kati dab lage kati dab ripa tati dab ripa. Em mebu am kam tajing manjing laila rima angma daba ripa. Ho solge nga ni tingam so dom tane. Heni ba malengam payaling cho ke.